Yugualiaqa. Igarta Max Brand. Mumigtellra Aangaarraaq Sophie Shield. Computer-akun pilinguarta Quriciq Maria Nicolai. Naaqista Piuk Shields. Qanikcamek yugualiqatartua. Sap'akirtua it'gairnayuklua. Uyaqurrilitartua uyaqurrirnayuklua. Paltuugtua qerrutnayuklua. Aliimatertua unatairnayuklua. Nacartua qamiqurrirnayuklua. Qanikcamek yugualinarianga. Arenqiapaa! Qanikcartairutlliniuq. Quyana tangvagluci. This video was made with the written consent of the Lower Kuskokwim School District.